अरे राम छबीले भइया, ई तुहैं के हलाल कै डारी दादा? अब बताओ, मुड़वा उड़वा एकदम फूट गा है। कहाँ रहेउ भइया, कहूँ लड़ भिड़ गएउ है का हो? नाहीं काका, तू जान नाहीं पाओ, राम छबीले शिकार मा रहे, नवा शिकार खेले गए रहे। बहुरी डारिन कुल धाई कयन है, बहु मारिन। हम तो वहीं रहेन, मने हमरे छोड़ाए तब ये छूट गए है, नाहीं हाथ गोड़ कुल तूर डरते, ताजू नाहीं मार न डरते कुल एनही। काका, मजा न लियो, पूरी देह हमार पिरात है। अब आज माफ करो तोहरे सब, हमें जाए देउ जहाँ जाइत तहाँ। अरे नाहीं हो राम छबीले, तू कहाँ से बतुआत हो, हद भनई कर। मने हमरे यह गाँव मा रहते केउ छबीले का मार दिए, ई संभव नाहीं। तू खाली नाव लै लेओ, नाव भर बताए देओ कि तोहरे ऊपर के हाथ उठाइस है, तेकर हाथ कलम करवाए देहैं आज चलाई प्रसाद, चाहे जवन कुछ कर डारे क पड़े एका खातिर। न पूछो काका, आत्मा बहुत दुखी है। कतना अड़बंगे अड़बंगे कुली मारिन है कि काव कही जाइ तूसे। ऊ तो कहो चिरौंजी बाबू वहीं रहे मौकाए वारदात पर तो हमार जिउ बचि गा। नाहीं ऐसी ऐसी जगह कुल मारत रहे कि परनवै निकर जाए भरे क रहा काका। अरे तो तू किहे का रहेउ नास भनई के? हम इहे तउ जाने क प्रयास करित बा। ऐसे सेतिन मा सत्यारे थोड़े केहू केहू के मारे लागत है। कुछ न कुछ तो बात बतकही भय होई, तब तो आखिर मारिन होई कि ऐसे नासे का मारे लागे सब है? कुछ कै कहाँ पायन रहा काका। जब कुछ किहे धरे होइत तब तो जियरा म संतोखै रहत कि चलो ठीक है, कुछ किहन तब मारा गयन। बकिल हियाँ हम कुछ नाहीं किहन है काका, गऊ किरिया खाए कहित है, कुछ नाहीं किहन है। छबीले, यस है ना कि बहुत ढेर होशियार बने के प्रयास न करो तू। जवन बात है तवन का साफै साफ कबूल दियो, जानेउ कि नहीं जानेउ? अब काका असल बात यस रहा कि धनगू के गवना है परौं, तब गाँव भर के मेहररुआ गए रहीं उनके दुलहिन देखै, तब सब बड़ा तारीफ करत रहीं उनके, बड़ी सुन्नर मेहरारू है, बड़ी सुन्नर मेहरारू है। तब जब का कुल सुनेन काका तो हमरे मन मा थोड़ा हौसला भय कि लाओ हमहूँ देखी केतिक सुन्नर बाय। उहे चला गए रहेन काका। मोहरवा बैठा भर रहेन, बैठ के ताकत रहेन कि कहूँ निकरै बैठै तब देख लेई थोरै। बस काका, पता नाहीं कैसे कुल का सिनाखत लाग गइ, कुल बहु मारिन काका। वही मोहरवा लथियर लथियर मार देहिया भर हमार कथरी कै डारिन कुल घरा भर मिल के, अउर काव कही तूसे हम। शिव, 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 शिव! मने बताओ, न पावे क न लाहे, कुछ झूठै मार गोड़िया कै दिहिन कुल। तो तुहैं ई कुल करे क जरूरत का रही छबीले? जैसे तोहरे आपन निजी मेहरारू बा, दू तीन ठौरा लड़किया हैं, घर कुरिया पस परानी कुल भरा बा, तबो तू बौरान रहत हो दूसरे के मेहरारू देखे खातिर। गजब के बतकही कै डारे हो छबीले। बताओ, पादे के खट्टी लाठी के मार खाए हो तू बिला जरूरत के। का जरूरत पड़ी रही तुहैं कुल करे का, हैं? एका कुल न बताओ काका, हमें बदला चाही, पूरा बदला लेब हम धनगू का। जब तक बलगरिया मार न लेब, हमरे आत्मा का शांति नाहीं मिली। चाहे साढ़े चार छरुआ जेल काटे के पड़े, 10-5 हजार रुपया खर्च करे के पड़े, हम कुल तैयार हन। बकिल धनगू का बिना मार दिहे हमरे जिउ का बिल्कुल संतोख नाहीं है। ना, तो फौजदारी तो नाहीं ठीक है छबीले। जैसे भाई, गलती तोहरो है। जौ उनके मोहारे अब ना गए होतेउ तू ई कुल हरकत करे, तब काहे के मरते तुहैं? तोहरे घरे आइ तो केउ मारिस नाहीं है। गलती तोहार महन ज्यादे है, यही नाते संतोखै कै लाभ है भइया। फौजदारी मा कुछो नाहीं धरा है। हाँ छबीले, सही कहत बाटे चिरौंजी भइया। जैसे पुलिस के लगे जाबो, पुलिस तुहूँ से लेई 4-6 हजार, वनहूँ से लेई, लै जाके दुओ जने का बंद कर देई। ओकरे बाद फिर 4-6 हजार, 10 हजार दे के तब छोड़ी। तब कुल मिलाए के रुपया डाँड़ होई। अब दूसरी एक चीज, जैसे छिनरई उनरई के मामला मा मनई मारा जातै है, एका लिख के धइ ल्यो हमार बात। चाहे सोने के मनई होए सार, लेकिन अगर उ छिनरा है, त बिना मारी गए ओका बिल्कुल गुंजाइश हइये नाहीं है। धरती कौनो कोना म चला जाए, बिना मार खाए उ रहि नाहीं सकत। अरे तब काका, हम देख सुन लिहा होइत, उनके मेहररुआ का कुछ कहे होइत, पकड़े होइत, तब मरते तब चलाऊ रहा। खाली बैठै खातिर हमैं मार के हलाल कइ दिहिन काका। ई ना बर्दाश्त करब, चाहे 4-6, 10 हजार, 20 हजार, जवन लागे लाग जाए सार। जा राम छबीले भइया, मने सेतिन मा तू आपन देहिया भर चूरा करवाए लिहो हो। जैसे जब तुहैं धनगू के मेहरारू देखे के रहा, तो तू हमसे काहे नाहीं मिल्यो, हैं? हम तुहैं ऐसा राह बताए देइत कि तू दिना भर देखतेउ बैठ के, चाहे जौनी मेर उलटि पलटि के देखतेउ, केउ कुछ कहि न पावत तुहैं, लेकिन तू हमसे मिल्यो नाहीं। यह गलती कर डारेउ तू। जैसे गजाधर पांड़े यह मामला में बड़े अनुभवी हैं। पूरा 30-35 साल का अनुभव है इनके पास। तुहें जब ई कुल टहल करे के रहा तो पहिले पांड़े जी से मिले होतेउ, इनसे कुछ राह राय मशविरा पूछ लिहे होतेउ, ये रस्ता बताए देते, फट दे देख के प्रेम से अपने घरे बैठा रहतेउ। बकिल तू एक्को काम अकिल लगाए के किहव नाहीं छबीले। यही से यह मामिला में तोहार मदद करे भरे क है नाहीं। कुल सारा सगरौ गलती तोहरे डंडियात बा, तमहन हम गलत थोड़े होए जा पब्लिक के बीच में हियाँ। ए भइया, तू गलती किहव तब मारा गयो। अरे तो हाथ बनाइ के कुछु हम अँखिया से लील लेइत उनका मेहररुआ, हाँ? दिया खिलाई ताक देई एक निगाह और काव कर डारित, चले हो बतवा। या चाहे काका, हम उनका घरा वरा फूँकी दियब, चाहे सारे फाँसी हो जाए। हमरे ऊपर हाथ उठाइन, हमरा नाउ है छबीले, हल्का फुल्का मनई नाहीं हुई। हम बेच दियब 10 बीघा सारे का, लेकिन उन्हें सुख से जिए भर न देबे काका, बताई जाइत है। बा छबीले, तू हरदम उहे बुड़बकइये बतुआत हौ। जैसा नवा नवा धोबी कथरियों में साबुन लगावत है भैया। जैसा मेहररुआ उनका अबहीं तीन रोज भए है आए। अगर दु चार छह महीना बीता होत, उनहू क मन मान गए होत, तब तू देखतेउ उका, जस मन कहत तस देखतेउ। अब तीने दिन के मामिला, अब तू दूसर मा मूसर पहुँच गयो हुआँ, तब करबे का करें भाई? या सहाय का कुल किहे कौनो लाभ है नाहीं भैया, सगरउ गलती तोहरे डंडियाई। जहाँ 10 मनई इकट्ठा भए तहाँ तू ही गलत ठहरइहैं। ऐसे हमार तो कहा मानो, जाओ दवाई ले लियो कुछ दुसरे के, उहे लगाए वगाए प्रेम से बैठो, समय का इंतजार करो। मनिया, हमहू कुछ बोले दियाबो कि तोहरे सब अपने ठैकाई हो ले रहबो? बोलो भैया, मैं तुहे के रोक पाई दादा यह धरती पर यहाँ। हमार कहब ई है कि जैसे जब केहू क मेहरारू देखे ताके क होए, तब तकरे घरे न जाओ, सोशल मीडिया खोल के देखउ भैया। अब पूरे इलाका भरे म एक से एक इज्जतदार, ईमानदार, कसम खाए वाले मनइन के घर के मेहररुआ सोशल मीडिया पर नाचेथी, कपड़ा उठाए उठाए, खूब करिहाँव हिलाए हिलाए। वह स्क्रीन शॉट ले लो, जूम कई कई के देखो खूब, जब तक जीव जुड़ाए न जाए तब तक देखो। के काउ कइले तोहार? अब ई कुल ट्रिक तो हमसे पूछता ही नाहीं हो, पहुँच गया उनके मुहारे प, तब का होये तोहार? हाँ हो राम छबीले भैया, ई बात तो हमरे खपड़ाई में घुसरबे न किहिस। अब यही कहत है अनुभव, पांडे जी का अनुभव तू इस्तेमाल करबे न किहो। पूरे इलाका भरे में 2-4-10 परसेंट का छोड़ के, बाकी जे सबसे ढेर इज्जतदार बनत रहे होई, जेकरे घर के मेहररुअन का नाखून न देखे पावत रहा होई क्यों। आजकल सोशल मीडिया पर ठुमका लगावत ही। ऐसा ऐसा नाच कि देख लियो, तबीयत खुश होइ जाए। तब तू ई कुल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता ही नाहीं हो आजकल के युग में। पहुँच गया मुहारे पर उनके, मार खाए वाला टहल तो तू अपना ही कियो भैया। अब हम का कह जाई हम? हाँ, न हर्रा न फिटकरी रंग चोखा। ऐसा नाच वाच देखे जाओ तो शुक्रिया अदा करावे के पड़थे, रुपया पैसा दिए के पड़थे। अब हियाँ सोशल मीडिया पर फ्री एकदम सेंतिन मा, खाली 200-250 रुपये के डेटा रिचार्ज करा लो, बस प्रेम से देखब दिन भर बैठ कर। अब काका ई कुल आइडिया जब शुरू से हुआत हम्मे, तब काहे अहमियत हम बजबे करित। लेकिन काका बिना बदला लेले हम मानब नाहीं। ना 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 ना, बिल्कुल कौनो गुंजाइश हैये नाहीं, बिना वन्है मारी देहे हम संतोख नाहीं करब काका। और जब कहूँ ना भेटाने तो वन्है हम हगत में मारब। तब ये रे लाठी लइके हम रखाइब गाँव के बहिरिया बैठ के, तहाँ जहाँ पाई जाब तहाँ बीसन लाठी मारब वन्है। बा यार राम छबीले, मार पीट के बात कहीं न करो। जैसा तू धनगू के मेहररुआ तो देखा चाहत हो, वही का देखे खातिर सारा मामिला भा है। तो चली हमरे घरे, वहीं बड़ी स्क्रीन के टीवी लाग बा 52 इंची का, वहीं पर यहाँ खोल जाइत है प्रेम से। फोटो खूब बढ़ाए बढ़ाए, जूम कई कई के जतना देख पाओ खूब अलेले देखो। जब गौंवा में सब हल्ला किहिन बड़ी सुंदरी है, बड़ी सुंदरी है, तब फट दे हम उसका सोशल मीडिया आईडी हेर लिया, फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज दिया, हेलो हाय भी चालू है। चलो तुहइ एक से एक नाच के वीडियो देखाता हूँ, तबीयत हरियर होइ जाई, मारपीट भुलाइ जाबो तू छबीले, समझो नाहीं समझो, चली। सही कहत हो पांडे जी। यह मामिला में पांडे आज तक झूठ नाहीं बोलिन, 55 साल के हो गए। और कौनो मामिला में तो हम मानी लेइत एक बार, लेकिन यह मामिला में पांडे के केहू सानी नाहीं है। 100 किलोमीटर में हेरबो तो पांडे न मिलिहैं अकियल। समझे? जाओ तू प्रेम से पांडे के घरे, वहीं जवन देखावे तवन देखो, आत्मा अस्थिर होइ जाई तब आयो। समझो नाहीं समझो? ना ना ना, ई संभव हैये नाहीं काका, मार तो नाहीं भुलाब। पहिले जाइथा, देखब खूब प्रेम से, ओकर फोटो लेब मोबाइल में, ओकरे बाद तब कहानी शुरू होई असली। अबहीं तो देखे पर पहिले फोकस है हमार। आ तो जल्दी चलो देखे सुने के होइ तो, नाई हमें जाए के है, उखुड़ी छोलत बाटे खेते, मजूर लाग है, सब तैयार नाहीं है। तुहें देखे मारा पीटा तब दरेग लाग गए हमरे, तुमका जैसे तोहार मनोकामना पहले पूर कर जाई, ओकरे बाद गन्ना उखुड़ी देखा जाई। यह कुल मामिला में गजोधर पांडे बड़े दरेगी मनई हैं। मन का करिया एकदम मसका जानो मसका, तनिको भर आँच पावत है, टघर जात है फट दे। चलो जल्दी चलो, टाइम नाहीं है हमरे पास। हाँ तो भैया लोग, वीडियो नीक लाग होय तो भर कमेंट वमेंट कर दियो, चैनल सब्सक्राइब कर लियो भैया, जैसे तोहरे सबसे हमार जुड़ाव होइ जाए। अब जैसे वीडियो जारी, खट दे तोहरे लगे पहुँचाए। अगला भाग अगली बार देखो। अब चलित है, फिर मिलब अगले वीडियो में।